Romi, Siama Mante tla, tisun ah kan tong aw leh sal thei, kan lungawi zet a si. In da doi, ra thleng hrih lo pawl cun run doi cop cop ke, tikcu caan a kim ruangah Pathian biak khawm kan rak thok ding i, cutawkah kan fale te, Nauhak Sunday School le upa kan ṭhen awk hlanah Bible thianghlim siarnak ka run nei ta pei. Psalm number 98 siarnak pakhat i si in, Bawipa hnenah hla thar sak u, ziangahtile anih cun mangbangza thil pawl a tuah a si. A vorhlam kut le a ban thianghlim cun a hrangah nehnak an ngahsak zo. Bawipa in a rundamnak cu a theihter zo. A dingfelnak cu khawvelmi pawl i mithmuh ah langhngan in a hmuh zo. Ca thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah mal in sawmsak seh. Bawipa bia dingah kan ra. Hla thar, thangṭhatnak hla, hla thawi thangṭhat le awnmawi thawi thangṭhat le Pathian biakhawm dingah kan ra i, curuangah tuizing caan ah kan thinlung zaten kan phurrit pawl kan tan ta ding i, kan donharnak maw, kan thinharnak maw, kan cah lonak pawl hmuahhmuah theihnghilh in tuisun ah Bawipa kha kan focus ding i, Bawipa i ṭhatnak, Bawipa i rundamnak, Bawipa i sunloihnak, in duhdawtnak pawl kha ruat in amah kan bia thangṭhat tlang ding ti kha sawm awk ka duh. Thlacamnak kan run nei ta ding. Kan Pa, kan Pathian, kan lungawi tuk tuizing thawhlehnak ni sunglawi takah na kawhhran sungkua na fale minung hiti zat Bawipa in hruai khawm leh sal i, nangmah lo bia ding lo thangṭhat thei ding i, kan nun lam in hruai ruangah lungawi thu kan lo sim si. Tui caan ah Bawipa kan Pathian, hi Sunday School nauhak le upa zirnak hram kan thok ding i, Bawipa kan fale tete hi nauhak pawl khal siseh, zirhtu siamah khal siseh, Bawipa nangin nangmai thutak sungah lam na hruai. Kan fale tete hin nangmah theihnak sungah nikhat hnu nikhat an ṭhanlen vivo theinak dingah le zirhtu nunnak khalah nangmai Thlarau Thianghlim lam na hruai i, mailam caan khalah Bawipa hi nauhak pawl thutak theihnak i lam khihhmutu zirh theitu ah nangin na hman vivo ding khal thla kan cam leh sal a si. Tuisun ah sunzom in hitawk ah upa khal kan zir dingmi kan sunzom tikah nangmai Thlarau Thianghlim in hruai in Bawipa nangmai thutak theihnak sungah kan nun sawh hnget i a um i, cui thutak par i a ṭhang lianmi kawhhran zumtu fale kan si cio theinak dingah nang rung cangvai leh sal aw. Kan nunnak hmuahhmuah na kut sungah lo hlan leh sal in, rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Sile, kan Rom kan zirmi kan rak sunzom ding i, cang ziat tiang saw kan ṭheh zo. Thusutnak in kan run thawk hngal ke aw. Ka cang ziang zatnak tiang kan ṭheh zo. Aw, cang 17 tiang lungawi. Cang 17 tiang kha kan rak ṭheh i, khatawkah cibai buknak le cuih si in zumtu pawl an sinak relnak le Paul i pastor thinlung lungput siseh, cuih si in Thuthang ṭha cu ziang a si timi pawl kan rak zir i, cun Paul in Thuthang ṭha, Rom cakuat sung i, Rom cabu sung i kan hmuhmi cu Thuthang ṭha i, ziang kan ti ding ha, Pathian i dingfelnak phuansuah awknak le hi Thuthang ṭha hmang i si hin Pathian i dingfelnak phuansuahnak pawl thu kha kan rak zohmi kha an si. Tuisun ah cun Rom bung 1 cang 18 i si in, bung 3 cang 20 hluan, khat lam cang 20 lam tiang khi kan rak siar tikah phun thum in kan hmuhmi a ummi cu a pakhatnak ah, Bible in ziang thu a rel ti le cu sual thu, maw, sual thu in sim. Cui sual thu thawi pehpar aw ah, a pakhatnak ah bung 1 cang 18 ihsi in, bung hnihnak, bung khatnak pumpi hmuahhmuah khi kan zoh tikah, zo pawl i sual thu a rel ti le Gentile pawl thu a rel. Maw kha, bung 1 cang 1 ihsin 32nak ah khin zo thu a rel ti le cu Gentile pawl thu a rel i, cule bung 2 le bung 3 ah khin, bung 2:17 lam ihsin ca bung 3 cang 8 lam tiang ah khin kan zoh a si le, Judah pawl i Pathian hmai i mitling lo an sinak thu a rel i, cui si in bung 3 cang 10 ihsin kan zoh a si le cu Gentile siseh, Judah khal siseh, mi zate, mi hmuahhmuah Pathian hmai ah thiam lo comi an si, Pathian hmai ah misual an si timi kha hitawk ah Rom i in zirtirmi cu si. A hmaisa in, hinah hin Gentile khawvel thiam lo coternak hi kan rak zoh ding i, Bible kha kan rak siar hmaisa ding i, cang 18, cang 19, cang 20 hi pathum te hi kan zaten kan Bible kan rak kau ke, kan siar tlang cio ke uh aw. Ziangahtile Pathian i thinhengnak cu dik lo zet i thutak a kengtu minung pawl i Pathian ngaihsak lonak le dingfel lonak hmuahhmuah parah van ihsin a rung lang. Ziangahtile Pathian i thuhla theih dingmi cu anmah ah a langfiang zo, ziangahtile anmah a theihter zo a si. Ziangahtile leitlun sersiamnak ihsin hmuh theih lomi a catuan huham le Pathian a sinak cu fiang zet i hmuh in a um. Sersiammi thil pawl ihsin theihthiam a si. Cumi ruangah puhmawh ding an nei lo. Khatawk ah khan puhmawh ding an nei lo thu ti aw. Pathian hmai ah misual an sihzia, an sualnak pawl kha hinah hin Bible in a run sim i, cumi ah Pathian hin kan zoh a si le sualmi a puh tikah a rinhmang menin mi a puh lo i, san le vang, reason timi a ruang um loin sualmi a puh dah lo timi kha hinah kan hmu. Cuti a si le Pathian in hitawkah Gentile khawvel hmuahhmuah cu thiam lo coter in an um a si timi cu ziangmi ha Pathian i a puhmi maw, a hmuh kha dan zong in kan rel si le cu a hmuh a nei. Ziangmi hmuh an nei? Pathian in ziangmi ruangah hinah hin thiam lo a coter timi te kha kan rak zoh ta ding. Nak ah cun Bible kan rak siarmi ah khan ziang a ti? Thutak, aw, dik lo zet i thutak a kengtu ti kha si. Thutak, dik lo zet i thutak keng ti cu ziang ha si ke aw? Dik lo zetin Pathian thutak a keng timi cu Pathian thutak kha hnuk thla maw? Pathian thutak kha lung duh lo, Pathian thutak kha ziangah siar lo timi kha a si. Curuangah Pathian thutak dik lo zetin cuisin palbettu ti tla in maw? Hitawk hi leh theih. Thutak palbettu, thutak hupbettu, thutak ziang i siar lotu timi kha a si. Curuangah Pathian in hitawkah Gentile khawvel pawl hi thiam lo a coter tikah ziangmi ruangah a si ti le hinah hin kan hmuhmi cu Pathian i thutak kha Pathian i a sim vekin an cohlang duh lo i an ziang hmanah an rak siar lo timi kha a si. Curuangah Pathian i thu i in sim reromi, thei na cing i zianghman i siar duh lomi khi cohlang duh lomi parah Pathian in action a la timi khi hitawk bungcang ihsin kan hmu thei. Si lo maw? Khristian nun khalah cu thotho si ko. Hitawkah annih hi thiam lo cotermi an si. Khristian nun khalah hin Pathian thutak kha thei na cing i thei duh lo vek le Pathian thu lung duh lo i kan ummi hi Pathian hmai ah cun sual a sihzia hitawk bungcang ihsin fiangten kan thei thei. Ruangah Pathian thutak theih hi maw ṭih a nung ho khawh a si. Kannih cu Pathian thutak theih ding hi kan duh i, asinain a nunpi lam le a tak i ṭuansuah lam kha kan ruat nawn lo tikah a thei i theih ding lawng, knowledge lawng kha kan ngaihtuahnak ah kan tampi kan theiter i, asinain hinah Pathian thutak theih timi hin kan theihmi kha Pathian thuṭhennak ni i kanmah lam do kal i asilole Pathian lam ṭangin tetti dinpitu ding hi thil dang a si lo, hi a thutak kan theih zomi hi si. Curuangah Pathian thutak thei zo si i, ziang siar duh lo pawl kha hinah Pathian in ziang a si, thiam lo a coter i, cumi ah hinah hin pahnihnak ahcun ziang kan hmu ti le Pathian i thuphuanmi ziangah an siar lo maw? Pathian i phuansuah pakhatnak kan rak hmuhmi cu thutak kha an cohlang duh lo i ziangah an siar lo, an huk bet, an pal bet, asilole an hnawl. A pahnihnak ah Pathian in sual a puhnak san cu ziang ruangah si ti le Pathian i phuansuahmi ziangah an siar lo. Cucu ziangtin kan theih thei? Cang 19 le 20 sung kan zoh a si le, ziangah ti le ti Bible in Pathian thuhla theih dingmi cu anmah ah a langfiang zo a ti si lo maw? A langfiang leh ding a ti maw? Ti lo, a langfiang zo a ti. Pathian thu thawi theih ṭulmi, Pathian thu thawi sinak pawl kha Pathian i thuhla kha theih dingmi kha anmah a langfiang zo a ti. Cucu ziangtin a langfiang zo ti kan theih thei? A hnuai a run sim betmi cu ziangah ti le anmah ah theihter a si zo. Pathian in Gentile khawvel kha mi pawl kha Pathian kannih kan theih dah lo pi, Pathian kan theih dah lo ti tui pawl hnen khalah khan Pathian in amai thuhla kha a phuang i amai thuhla kha an hnenah a langter zo. Cumi cu Pathian i a phuansuahawknak cu ziang hmanah an siar lo tikah hinah kan zoh a si le ziangtin Pathian a phuangsuak zo ti kan hmuh theimi hinah hin pakhatnak ah a langfiangter zo a ti cu maw? Zo timi cu leh ding a si maw? Si lo, zo ti cu zo tinak a si mai. Aw. Aw. Cuisin, hinah hin pahnihnak mi zate i theih dingah a langfiangter zo a ti si lo maw? Mi zate i theihfiang dingah a langfiangter zo. Cuisin, hinah ziang a ti bet, san khat hnu san khat fiang zetin ziang a ti hmu a si ti kha hinah hin kan rak hmuhmi kha si. Kha cang 20nak, cang 20 kan vun siar bet a si le, ziangah ti le leitlun sersiamnak ihsin hmuh theih lomi a catuan huham le Pathian a sinak cu fiang zetin hmuh in a um sersiammi thil pawl ihsin theihthiam a si. Cumi i ruangah puhmawh ding an nei lo. Curuangah Pathian i phuansuahawknak sung kan zoh a si le hitawkah kha Bible thurin kan zir tikah Pathian i phuansuahawknak kha pahnih in kan ṭhen ṭheu ti. A tlangpi thu timi le special phuansuahawknak kan ti. A tlangpi thu phuansuahawknak ahcun, general revelation ahcun, ziang pawl han si kha? Pathian kha ziangtin a phuangsuak aw mi pawl hnenah? Sersiammi zate in tu Bible kan run siarmi veng si lo maw? Curuangah sersiammi hin Pathian a umzia a langter a ti. Sam 19 sung khalah khan sersiammi pawl in Pathian i sunlawinak kha an langter a si. Curuangah sersiammi hi Pathian i phuansuahawknak a si. Cule, cumi sersiammi Pathian i phuansuahawknak hin rundamnak mi a thlen thei hrih lo. Curuangah ziang a ṭul si tile cu special revelation a ṭul. A hleice i phuansuahawknak timi ahcun zo a si tile cu Jesuh Khrih kha a si. Maw Bible le Jesuh Khrih hi ziangtin an ṭhen tile cu a hleice i asilole special phuansuahawknak a si. Curuangah rundam kan si theinak dingah cun sersiammi theih tiang lawng, sersiamtu a um timi tiang hi a tawk lo. Asinain cumi in ziangmi ah mi a hruai si tile cu sersiamtu hnenah mi a hruai dingmi kha a si. Dan in mi a rundam maw? Mosia dan in mi a rundam maw? Rundam lo, mi a rundam thei maw? Thei lo. Asinain Mosia dan cu Galati sung kan hmuh vekin ziangmi hrangah a si ti, sual theihnak ding hrang le zo hnen in hruaitu ding a ti. Jesuh Khrih hnen in hruaitu ding, kanmah te kan tlin lo zia, kan fel lo zia, rundamtu kan ṭul zia in theihter i, Jesuh kan ṭul zia in theihtertu hrangah a si a ti. Cuvekin hitawkah Pathian i sersiammi pawl hi sersiammi hmangin Pathian a um ti theihnak hin rundamnak in thlen thei lo nain, sersiamtu Pathian lamah in kekarterin rundamnak ngah thei ding tiangin himi hin karbak in tuahsak a si. Kha pakhatnak i Hinah hin pakhatnak ih Pathian ih sual a puhmi pawl cu Pathian thutak an hupbet, ziangah an siar lo. Pahnihnak ah Pathian ih phuansuakmi an pom lo ti aw. A pathumnak ah ziang si ding? Pathian ih ropitnak an pialsan. Aw, cumi pawl kha Pathian in an hmuh khat ih step by step tein, ticet co tein an sualnak kha a run pholang ih a run phorhsuak vivo ih. Himi ah cang 21nak ahcun ziang kan hmu? Cuti a si ruangah Pathian an theih tikah Pathian vekin an sunloih lo. An lungawi fawn lo, an ruahnak pawl cu thulolak ah a cang ih an thinlung atnak cu a thim in a thim a si, a ti. Kha, curuangah Pathian ih ropitnak an pialsan dan cu ziangtin an pialsan? Hinah Pathian in kannih cu ziangmi hrangah in sersiam? Isaiah sung vekin a sunlawinak hrangah sersiammi kan si ti aw. Amah betu ding ih sersiammi kan si. Curuangah kan nunsan le sersiam kan sisan hi kanmai nuam ti zawng, ṭha ti zawng ih nung ding si loin ziangmi dingah a si? Amah Pathian be dingah a si. Cucu kan umsan, sersiam kan sisan kha a si. Asinain hitawkah Pathian ih sersiam a sinak san cu nahin Pathian an biak ding vekin an be lo a ti si lo maw? Pathian nung an be lo ih an thinlung duhmi sawn kha an bia. Kha, curuangah biak lo dingmi, Pathian nung an biak lomi khal hi hitawkah Pathian in an a hmuh, an sualnak pawl a run pholangmi ah a lang. Cuih si in lungawi thu khal an sim lo a ti ti aw. Lungawinak cang khal an thiam lo ih lungawi thu khal Pathian hnenah an sim lo a ti. Leitlun mi pawl, Pathian thei lomi Jentail khawvel sung kan zoh tikah an ei le in le sin le fen le damnak canak an hmuhmi ruangah Pathian hnenah lungawi thu an sim maw? Sim maw? Zum lotu pawl in an sim maw? Sim lamlam hlah. An sim lo lawng si loin, ziang a si ti le cu Pathian ih ropitnak kha a hnawl in an hnawl ih an pialsan zo a si a ti. Cumi an pialsan dan cu Pathian kha be ding an si nain, Pathian in amah be dingah a sersiam nain an be lo. Pathian hnenah lungawi thu sim ding an si nain lungawi thu khal an sim cuang lo a ti. Cuih si in hitawkah ziang a ti? An khawruahnak cu thulolak ah a cang, Pathian thu khal an ruat duh lo ih, Pathian thu hnakin an khawruahnak kha ziangmi na luah khat a ti? Thim in a luah khat ṭheh ih, an khawruahnak cu a thim in a thim. Curuangah Jentail khawvel pawl hi kan zoh a si le an thluak ah an ngaihtuahnak, an thinlung sungah Pathian hi a tel lo rengreng kha si mai. Theithiam maw? An khawruahnak ah Pathian a tel lo. An sikku hinnak ah Pathian a tel lo. Curuangah annih cu ziangtin an um ti le cu an khawruahnak cu Pathian a um lo le vete in, Pathian ih thutak phuansuaknak a um lo le vete cun ziangmi a si hnga le ti Baibal in a tleu a ti maw, a thim a ti? A thim a ti. Curuangah minung lenglam kan langnak ah tleu zerzer in, var zerzer in kan thuam aw thei nain Pathian thutak a um lo tikah cun minung cu kan khawruahnak cu ziang a si? A thim in a thim. Curuangah Pathian thu tel lo cun, Pathian thlarau uknak tel lo cun, minung cu ziang vek ah kan cang ti le ramsa kan si mai. Si lo maw? Ramsa ko kan si minung hi. Kawl ah ta cun a ken sinsit nga di lu ma hauh tarik sang phit ih thufim sungah khan maw? Kei cu minung ka si lo, ramsa ka si. Ziang ruangah a si ti le cu Pathian thu tel lo cun minung ih khawruahnak cu a thim in a thim ih sualnak, Pathian duh lo zawng lawnglawng kha a si. Curuangah a caan ahcun kannih zum lotu pawl lawng si lo, kannih Khristian pawl hman, kan nitin nun ih kan kekar dan ih kan ngaihtuahnak ah Pathian kan mang lo ih Pathian tel lo ih kan nun caan hi a tam sawn ṭheu si lo sawm tiau law. Biakinn kan feh zawng hrawng le Pathian kan ko ih thil pakhat hlawhtlin kan duh zawng hrawng le Pathian kan ko ih mal in sawmtu dingah, in kilvengtu ding hrawng lawngah, a dang cu poi lo, Bawipa, keimah tein a ngah ko, ti te baw vek hi kan si cu a ngah maw? Ngah lo. Falam i zutama pawl baing piat tuk i thlacam vek kha deuh thawk hi kan si mai cu. Bawipa, zureu cu in tu maw la, a hmi cu kanmah ten kan hawl mai ding ti vek kha. Kannih cu kan duhmi ngahnak ding lawngah Pathian kha kan sawm i khami kha a ngah maw? Ngah lo. Timi te hin ah hin. Curuangah Pathian kan ngaihtuahnak sungah hin, kan thinlung sungah hin Pathian a um tikah Pathian thu kan theihmi te kha kan ret tikah cui Pathian thu cun kan nitin nun ah kan nun kha in control i kan nun kha in mawng ṭheu a si. Curuangah Pathian thu hi kan nun in uktu taktak Pathian hi a si timi, cumi cu hin ahcun annih cu Pathian kha an pialsan i, thu lo lak men an ruat i an thinlung cu thim in a khat in a khat a si ti kha a si. Cucu Pathian hmai i zo pawl i dinhmun a si. Gentile pawl, khawvel, Gentile khawvel, Gentile mi pawl i dinhmun Pathian hmai i sinak a si kha. Na ah Pathian in ziang ruangah, ziangvek sualnak a puh si le cu a aa thlak bikmi dawrawknak an tuah maw? Hitawk i an thleng timi khi sipuazi ṭongfang a si. Sipuazi tuahtu cun paisa tla an thleng ti, paisa tla exchange an tuah, a le a hle an tuah, thleng awknak, lei awknak an tuahmi ṭongfang kha a si i, aa thlak bikmi dawrawknak cu ziang ha si. Atnak hmuahhmuah lak i atnak bik cu ziang ha si. At awk, atnak dawrawknak timi cu ziang a si ti kha cang 22, cang 23 ah khan kan zaten kan rak siar tlang ka hi aw. Cang 22, cang 23 ah khan a aa thlak bikmi dawrawknak kan rak hmu ding. Kha, kan ready maw? An le anmah mifim ah an ruat aw in mi aa ah an cang. Cun siatral thei lo Pathian i sunlawinak cu a siat theimi minung le vate le kelinei ramsa le bokvak pawl vek i tuahmi milem ah an can. Pakhatnak ah ziangtin si ti le cu, anmah le anmah cu ziang a ti, mifim ah an ruat aw i, curuangah annih cu ziangah an cang a ti, mi aa ah an cang. Ziang ruangah mi aa tiah Baibal in sim. Sam number 14nak ah mi aa cun in rak cawng u, mi aa cun a thinlung sungin Pathian a um lo a ti. Pathian um lo ti ruahnak le Pathian tel lo i nunnak hi Bawipa i hmai ah cun ziang a si? Mi aa si mai si lo maw? Pathian tel lo i kan nun caan hi maw? Pathian i hmuhnak ah cun kannih tla mi aa tak i aa tak i kan nun caan tla kan rak nei ṭheu ve ko lo maw? Curuangah hin ah hin anmah le anmah an fim ti an ruat awk le ve ten zo an ṭul nawn lo. Pathian an ṭul nawn lo cu te. Pathian i thutak phuansuaknak an ṭul nawn lo i anmai khuaruahnak, tulai san feh, san her dan kan zoh tikah pakhat te ka vun rel duhmi cu tulai san cu ziangmi san tiluan in in neh si ti le, my right timi maw, keimai thu, keimai thu timi, my thu timi san tiluan hi tuihlan hnakin himi hi nasa takin a tumi keimai right maw a si. Curuangah a thupi bik cu a neta bik i a thupi bik i sungphiat chiat tuah ding cu midang zohman si lo, ka nu le ka pa, ka u le nau khal an si lo, keimah a si. Cui keimah ti sungphiat chiat a tuahmi cu Pathian duhnak in si maw si le ti le si lo, ziangmi amai khansa chiat amai duh dan in a si. Curuangah Pathian tel lo i duhtawk i nun theinak hi tulai mino pawl lak khalah hin tampi san a danglam vivo, thil hmanmi pawl, technology kan neihmi thil pawl a cangkang vivo. Minung contact awk dan, pehtlaih awk dan, sualnak sungah a thuk zia, thuk sinsin i kan luh thei dan pawl hi kan san tiluan i a kentelmi, a ṭha zet lak i a ṭha lo telmi pawl an si. Cumi cu hmang ṭangkai in ziang si ti le cu, suahsualnak sungah keimah, keimah, keimai thuthu timi thinlung hi an zate sungah a khat thluh. Curuangah Satan in tulai mino tampi cu ziangmi na control ti le game hmangin, game lek nan um maw mino pawl? Game lek nan um maw? Zan nazi 11, 12 tiang, 1 tiang lek nan um maw? Kha ralring uh. Satan in mino pawl hi ziangmi na control ti le game hmangin na control. Tu baite kha nan rak siar cio ding. India maw Korea sawn kha saw. Kha game an lek i game an lehmi khan a mawng, a mawng, a mawng in tlunin dawp thar tu, tin dawp thar ter men, an thih men kha. Curuangah game sungah hin ziangmi a tel, Satan a tel thei uh. Curuangah san, cumi hi si hin ka vun rel duhmi hi tawk ahcun kan mai duhnak, kan mai duhnak, khami lawnglawng khan nuam kan timi kan thinlung duhnak in Pathian a tel nawn lo tikah cun minung cu Bawipa hmaiah cun, aa tak kha kan rak si. Cutikah hitawkah kanmah hmuhah kan fim zo, Pathian kan ṭul nawn lo i, curuangah tulai hrekkhat tla cun Pathian duhmi le Pathian ṭihzahmi pawl nundan pawl khen zoh tikah san man lo. Si lo maw? San man lo. Tulai hnipuan hru a si khale, Bible vekin taksa mawite khuh theitu hnipuan hru tikah, ni cu a khua hlanmi si. American lamah tla cun conservative zumnak hrekkhat tla cun mi cathiam lo pawl i khuaruah dan ti vek kha si cu maw? Khua hlanmi pawl i khuaruah dan. Curuangah ka vun rel duhmi cu Bible a chikhanmi kaihhruai awknak hi Pathian an vun hnawl tikah annih cun atthlak tukah an hmu zo i Pathian thutak i feh pawl hi mi bang lo ah an ruat thlang. Si lo maw? Tulai san ah Pathian thutak ṭantu pawl hi mi hawi zawng lo ah an ruat i, cuhnakin an duhmi cu ziang vek thaw khal i pawlkom tlang thei thluh, zum lotu pawl tuahmi vek khal, feh sual pawl i um dan vek khal i um tlang thluh thei tho si i, mi zate ah tulai ṭong dan takten Bible ṭongkam si loin nun tam neih kha maw? Bible i nun tam si loin tulai i mahte phuahcopmi nun tam kha, khavek kha ziang si, nun khavek khan mi a ciah nei vivo a ti. Curuangah hinah hin Pathian a tel nawn lo tikah, Pathian thil pawl khi atthlak i an ruat tikah, anmah kha mifim ah an ruat aw i, sinain Pathian mithmuh ahcun Pathian tel lo le Pathian anmahte fim i an ruat awkmi cu mi aa tak an si a ti. Cui atnak cun ziangmi a hringsuak a si le kha. Mahte fim i ruat awknak, cui atnak in ziangmi a hringsuak. Cang 23nak ah, aw, cang 23nak a hrinsuakmi cu siatral thei lo Pathian i sunloihnak cu a siat theimi thil le ri sersiammi pawl thawn an thleng a ti. Curuangah Pathian kha a siatral thei lomi, anmai hmuah mifim an vung si thlang tikah Pathian kha an ṭul nawn lo i anmai duhdan i a ṭhami Pathian siat thei lo Pathian kha an hnawl i, cumi lakah ziangmi sawn kha an bia ti, minung vek, vate, kelinei ramsa le bokvak pawl i tuahmi milem pawl kha Pathian ai ah an lak. Tio, Pathian hi tawk i Pathian dik a siat thei lomi kha an hnawl i tuah cop, ser cop Pathian kha an ret, an thleng. Cumi cu hitawkah ziangmi si a atthlak bikmi dawrawknak, a atthlak bikmi exchange tuahawknak kha a si. Curuangah thlengawknak timi hi a dik lo zawng i thlengawk ahcun sunralnak si. Curuangah tulai sipuazi khawvel khalah thlengawk rero, bumawk rero kha si. I sum le pai ah, sui le ngun ah, leitlun thil le ri ah thlengawk le dawrawknak a phunphun a um i, cumi vekin hitawk i dawrawknak atthlak zet cu Pathian nung kha hnawl tahratin sersiammi minung le kelinei ramsa vate sersiammi pawl kha Pathian dinhmun ah khan an ret a si timi kha hinah hin kan rak hmu. Cang 25 te kha hinah kan vun siar bet ta ding i, Pathian thutak cu thuphan ah an can. Cun sersiamtu hnakin sersiammi cu an biasawn i an rian. Annih cu kumkhua in thangṭhat tlak a si. Amen. Kumkhua i thangṭhat tlak Pathian cu an hnawl i, si lo maw? Thuphan, Pathian kha thuphan ah an can i a ti. Sersiamtu hnakin sersiammi kha an bia, an rian sawn. Curuangah cucu Pathian mithmuh ah zo pawl um dan a si. Gentile mi pawl zate kan dinhmun kha a si. Kannih kan Laimi khal kan tel ve maw? Tel tuk e. Kan pi kan pu pawl tla cu ramhuai, rirai bia kan si cu maw? Rirai bia, ramhuai bia, khuasia raithawi pawl kha kan rak si. Pathian mithmuh ah cucu kan zate kan si dan kha a si. Mah lawngte hinah mi pakhat in kan pi kan pu pawl hi rai an rak thawi ve ruangah vanram an kai hrimhrim ding tiah mi pakhat in a rak sim dah i, ziang ruangah so ka pu annih cu lai ah Jesuh thuthang ṭha len thei lo si lo, thla an cam ah khan cung hlum e, mangbawi e an ti. Pathian kha an ko sisi. Curuangah kan pipu pawl hi vanram an kai hrimhrim ding a ti. Khakha khuaruahnak dik lo zetmi a si. Korin sungah a simmi cu annih i an biakmi an Pathian cu khuasia le milem a si a ti maw? Curuangah Baibal in a run sim lala, khavek pawl i kan pipu pawl i an rak biakmi Baibal i zirtirnak i a hruai lo i anmai khuaruah dan i a kentelmi biaknak cun khuasia tiang lawng kha a thlenpi, Pathian nung hnenah a hruai thleng thei lo timi kha kan hmu. Cucu milem an bia i fimnak hrampi Pathian cu an hnawl a si kha. Curuangah Pathian i thinhengnak cu ziang a ti? Cang 18nak kan zoh sal a si le cu, himi pawl parah ziang a ti, van ihsin a lang a ti. Tui kan run relmi pawl zate, Gentile khuavel pawl parah Pathian i thinhengnak kha ziang a ti, a lang ringring. Cumi hi voikhatte a ra lang duak i lang si loin, lang vivo, lang ringring timi ṭongfang a hmang. Curuangah Pathian in a langter ringring, a theihter ringring, a thinhengnak hi catbang loin hi pawl parah sersiam ni ihsin le tluksiat ihsin tuisun ni tiang Pathian thinhengnak hi a lang ringring a si. I ka sim ṭheumi Pathian thinhengnak cu ziang kan ti kha so kha? Pathian thinhengnak cu ziang ha si kha? Nu lam pawl kan run sut sal ding maw? Nannih hi nan thei a phi, nan hmaan thei ringring i. Pathian i thinhengnak a lang kan ti. Pathian thinhengnak timi cu ziang a si? Kannih kan thinheng le cu kan sup a thei lo ti aw. Kan thinlung ah a pauhkuai i kanmah ah thinlung lamah tuar thei lonak ruang i bumbem khami kha kan thinlingnak si. Sinain Pathian i thinlingnak timi cu ziang a si ti le sual thawi pehpar aw i sual lamah a dingfelnak a langternak a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Kannih vekin pauhkuai le kanmah vek i thinlung ah tur ut au vek kha si loin a dingfelnak, a thianghlimnak kha nasa takin khai kan tuahmi dik lomi parah a langter. Curuangah phundang kan sim a si le cu kan Pathian thinhengnak timi cu a thianghlimnak, a dingfelnak langternak hi a si ruangah himi dik lo pawl hmuahhmuah tlunah Pathian i thinhengnak maw a um ringring a si timi kha hitawkah Gentile pawl parih Pathian thinhengnak. Cuti a si le, hinah ziangmi a um kha Pathian in hitawkah cun thiam maw a puh zo, maw a puhnak san pawl kan rak zoh zo. Cumi tlunah ziangmi kan rak hmu sal ti le cu, a rah kha kan vun zoh ta ding. Pathian in hitawkah sual a puhmi pawl i an mizia kha kan zoh zo. An mizia cu an sualnak cu thutak kha ziang an siar lo, an hupbet si lo maw? Pathian i kha ziangmi pawl um lai. Kha, keimah in rak zoh ta uh maw? Kha. Ziangmi ha Pathian i sual a puhmi pawl kha thutak an hupbet, Pathian i phuansuahmi ziangah an siar lo, an hnawl si lo maw? Cuih si in ziang an tuah lai? Aw. Pathian i ropitnak cu an pialsan i, cuih si in Pathian si loin sersiammi sawn kha ziangah an tuah, Pathian nei ah an ret a ti. Cutikah Pathian in a hnawl si loin anmah in Pathian kha an hnawl. Cumi i a rah suahmi hi hinah hin kan zoh a si le cu, pakhatnak ahcun cang 24, 25 kha kan rak siar ding. Hihi Pathian an pialsan le Pathian an hnawl ruang ih a rahmi cu cang 24, 25 ah, cuih ruangah anmah le anmah an taksa rori hman upat lo dingin an thinlung cakhiarnak hmangin borhbahnak ah Pathian in a hnong hai. Aw, himi hi Pathian in a hnon ruangah annih cu sual borhbahnak ah an um si loin anmah in Pathian an hnawl zo ruangah hitawkah Pathian in borhbahnak ah a hnong timi hi a umzia cu kha nanmah te nan sisi in si uh, nan pianpiang in piang uh tinak kha si. Pathian an hnawl zo cu teh si lo maw? Curuangah Pathian hnawltu ih hrangah cun a lamzin cu thil dang a um lo. A pianpian ih piang ding lawng kha si mai. Si ko lo maw? Pathian hnawl zotu ih hrangah cun, Pathian ṭongkam phuan suahawknak, Pathian thu ziang siar duh lotu ih hrangah cun an sisinak khan an si ding ih, cumi ah hinain kan hmuhmi cu, taksa cakhiarnak ah Pathian in a hnong a ti si lo le Pathian in a ap timi tla kan hmuh tikah kan buai lonak dingah Pathian in a ap ti khalin leh theih, a hnong ti khalin hman theihmi si. A ap ruangah suahsualnak ah an nung si loin anmai sisi ih si dingah Pathian in curuangah a ti. Pathian thutak cu thuphan ah an can ih sersiamtu hnakin sersiammi cu an bia sawn ih an rian, anih cu kumkhua in thangṭhat tlakmi, annih ih an biak lo ruangah Pathian ih a sinak, a zahumnak pawl cu a ṭum cuang lo ih biaktlak sawn thotho a si kha. Cule, hinah hin pahnihnak cang 26, 27 ahcun ningzakza hurnak le nu le pa umtlannak sual ah a ap a ti lala maw? Nu hurkhuannak a ti. Nu le pa sualnak ah. Cucu Pathian in a ap timi, a hnong timi cu anmai hrilmi lamzin kha a si. Pathian a tel nawn lo ruangah an duhdan cu cumi kha a si ih, cule cang 28 le 32nak ahcun ziangtin a run simsal lala si ti le a saling letmi kut ah a ap timi hinah hin kan rak hmu leh sal. Cumi cu kan zoh a si le cu an theihnak ah Pathian kaihhnget tla an duh lo. Kha Pathian kha an hnawl thluh zo cu teh. Pathian ai ah sersiammi kha an bia, an ret ih an bia ih an rian zo ruangah an thinlung sung khalah Pathian camter an duh maw? Duh lo. Cumi kha Pathian hmai an sinak. Mi tamtak cu kannih khal Pathian kan hnawl tikah, Pathian kan ron lo tikah, Pathian kan duh nawn lo ruangah kan thinlung ahcun Pathian duh lo zawng lawnglawng kha a rung lut vivo kha si thlang mai. Curuangah hitawk hmanah in ruat hmanah an ngaihtuahnak sung hman ih Pathian camter ding hman duh lo ding tiang khawp ih Pathian hnawltu, a thutak eltu kha an si. Kha Pathian ih thianghlimnak maw, Pathian ih rinumnak, Pathian ih thuṭhentu a sinak, cungnungbik a sinak pawl hmuahhmuah khal Pathian thu khal kha theihter, an thinlung sung ih camter khal an duh nawn lo. Tulai kan san hi zoh vivo kan si ko lo sawm. Minung tamtak cu Pathian thu zir khal kan peih nawn lo, Pathian thu theih khal kan duh nawn lo. Ziang a si. Khristian tamtak hman hi colhni Khristian lawng kan tam tuk thlang. Si lo maw? Pathian thawi pawlkomawk taktak nunnak nei si loin khawm ding, khawm le ṭahuan ci em em ih ruat. Khawm lonak in a ṭha maw, ṭha tuk e. Hrekkhat tla cu a hmin hmatpungtin lawngah si Khristian kan si thlang. Kan nunnak ah Khristian Khrih kan nei nawn lo. Khrih tel loin kan nung kha. Cumi kha tuihsun ah Pathian in Paul hmangin Rom ih zumtu pawl nunnak ah Pathian thu a zirh tikah kha Rom ah buainak a ummi lakah pakhat cu ziangmi kan ti kha ha. Judah pawl le Jentail karlak ih buainak um si lo maw? Curuangah Jentail pawl le Judah pawl in kawhhran pakhat an vung si thlang tikah, asinain kannih cu Mosi daan neitu kan si. Kannih cu Jew miphun kan si. Pathian ih hnamthlan kan si. Daan neitu kan si. Bung hnih kan rak zoh leh ding, cang 17 lam ihsin. Cumi kha an rak uanawknak a si. Curuangah nannih Jentail pawl cu mi borhhlawh nan si ti an nautat reromi pawl, Paul in Jentail khal siseh, Judah pawl khal siseh, Pathian hmaiah cun zianghman danglamnak a um cuang lo, ṭhatnak an neih cuang lo zia pawl kha a run simmi kha a si. Hinah cun a hmaisa ah Jentail pawl ih sinak kha a run pholang hmaisa. Cule sual phunkim an tuah si lo maw? Na kan run siar zut zo ta ding, cang 28 ihsin kan Bible kan rak zoh kei uh. Cun anih in Pathian cu an theihnak sungah camter an duh lo ruangah Pathian in cuih thil mawi lo pawl cu tuah dingin thinlung sualralnak ah a pek hai. Dingfel lonak hmuahhmuah, nunau le mipa sualnak, sualralnak, hamṭamnak, misiatsuah duhnak in an khat. Iksiknak, laithahnak, tawawknak, mibumnak, misiat duhnak pawl in a khat. Kamtam, mi kamtam timi maw? Cuihsin cang 30nak ah siathmang, Pathian huatu, suamhmang, puarthau, pawrawk hmang, thil ṭha lo thar phuahtu, nu le pa theihthiamnak nei lo, thukham pabaltu, pianpi duhdawtnak nei lo, mi ngaithiam thei lo, lainatnak nei lo pawl an si. Annih cu thil pawl tuahtu cu thih tlak an si timi Pathian ih thuṭhennak thei na cingin an tuah thotho men lawng si loin a tuahtu pawl par khalah lungawinak an nei. Khami kha hitawkah Pathian in annih khal kha Pathian an hnawl zo ruangah a hnawl ve ih, "Nan pianpiang in piang uh," a ti tikah cun annih cu thinlung borhbahnak, cuihsin taksa borhbahnak, cuihsin a sialing letmi nunnak, hitawkah kan vun siar, 25, 26, 27 sin kan siar vivo si le nu le nu sualnak, pa le pa sualnak pawl, nunau le mipa sualnak lawng man kha an duhtawk nawn lo ih, an sindan a kai ih, nu le nu, pa le pa sualnak pawl kha a si. Curuangah hi sualnak, nu le nu, pa le pa tivek hi tuisan lawng ih rung um tharmi si loin, thuthlung hlun san ihsin sualnak karhzainak piangah um vivomi si. Tuihsun khalah kan dunglai siaceute khan a rak simmi cu, kan ram buai hnu, kum 21, 2021 hnu ihsin kan ramah hi nu le nu duh aw, pa le pa duh aw hi an hung puang sur so a ti. A san cu tuihlan ah kha cun a thup a ral deuh tlai nan um lai ih, asinain tu cu uktu ṭha lo, maw ram ṭha lo dinhmunah mah duhduh ih, thuṭhentu cabu vekin mah duhduh ih nuncanah kan thleng tikah nu le nu, pa le pa khal kha an ning a zak lawng hman si nawn loin mi lakah uar aw takin an sinak an pho lang. Ṭihnungza, fihnungza, tenumza Pathian hmaiah an si. Cumi pawl hi tulai kan sinak kan ram pawl, cu ang pawl hmuahhmuah cu ziangmi ih a rah a si ti le Pathian an hnawlnak ih an nun ih ummi pawl kha an si ti kha tuihsun ah hitawk kan rak zir theimi sisehla, Pathian thu hnawlnak ruangah Pathian an thei ko nain an pom duh lo ruangah Pathian khal in annih khal sialing let kut ah a pe ve timi. Curuangah Zentail pawl kha Pathian hmaiah zohman thiam co ding an nei lo, rel mawi awk ding an nei lo timi hi tuizing kan zir theimi sisehla Pathian in kan zate hrang mal in sawmsak seh. Zamnak kan nei ta.